والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم। নমাজ ফরন যেন্দিল্লে ফরজ, রোজা রাহন যেন্দিল্লে ফরজ, হজ গরন যেন্দিল্লে ফরজ, জাকাত দন এন্দিল্লে ফরজ। যারার উঅর জাকাত ফরজ অইয়্যে, জাকাত নঅ দের, ইতারার বেফারে সূরায়ে তওবাত আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন কোরআনে মজিদত ফরমাদ্দে, والذين يكنزون الذهب والفضة। জাহাবুন মাইনি স্বর্ণ, ফিদ্দতুন মাইনি চাঁদি। আল্লাহর নবীর যুগত মইধ্যে স্বর্ণ চাঁদির রেওয়াজ আছিল, এতাল্লাই কোরআনর আয়াতও এন এই তরিকারত অবতীর্ণ অইয়্যে। ওই সমস্ত মানুষ, আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, যারা স্বর্ণ এবং চাঁদি জমা গরিয়েরে রাকের, ولا ينفقونها في سبيل الله, আল্লাহর রাস্তাত হরচ নঅ গরে, জাকাত নঅ দে, فبشرهم بعذاب أليم, অ নবী, অনে ইতারারে যন্ত্রণাদায়ক শাস্তির সংবাদ দন, সুসংবাদ দন। সুসংবাদ হয় দে ভালা হবররে। আল্লায় গুস্সা গরি হদ্দে, যারা জাকাত নঅ দে, ইতারারে জাহান্নামর যন্ত্রণাদায়ক শাস্তির সুসংবাদ দন। গুস্সা গরি হদ্দে, সুসংবাদ দে দে জান্নাতর এনে, জাহান্নামর সুসংবাদ নঅ দে, ইয়েন তো দুঃসংবাদ। يوم يحمى عليها في نار جهنم। আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, কিয়ামতর দিন يحمى عليها في نار جهنم, ইতারার সম্পত্তি বেয়াক্কিন জাহান্নামর আগুনত মইধ্যে জ্বালাইবো, গরম গরিবো, গরম গরিয়েরে ইস্তিরি বানাইবো। ইস্তিরি নঅ দেহন না? হঅর ডলে দে ইস্তিরি। ইস্তিরিত মইধ্যে হনিকিয়া উগ্গুয়া আঙুল আধা মিনিট বাজাইত ফাইত্তু নঅ, রাহিত ফাইত্তু নঅ। এন্দিল্লে সম্পদ বেয়াক্কিন জাহান্নামর আগুনত জ্বলাইয়েরে ইস্তিরি বানাইবো। فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم। হদে সম্পদ যিবে হামাইয়্যে, জাকাত নঅ দে, ইন বেয়াক্কিন জাহান্নামর আগুনত গরম গরি ইস্তিরি বানাইয়েরে তার হোয়ালত মইধ্যে সেক দিবো। وجنوبهم, হাতর তলদি ইয়ানরে جنوبهم হয়। এই দুনো সাইডে সেক দিবো, ইস্তিরি বেয়ানত লাগাই দিবো গরম গরিয়েরে। উগ্গুয়া ইস্তিরি গরম গরি হিট গরি লাগাই দিলে যেন্দিল্লে, ইয়াত্তুন কোটি গুণ বেশি হষ্ট অইবো। وظهورهم, ফিডত মইধ্যে সম্পত্তি ইন গরম গরি ইস্তিরি বানাইয়েরে ডলিবো। হদে হুজুর, হফালত, বুঁত তলে, ফিডত ইন ডলিবো, না ফুরা শরিল ডলিবো? এগিন বিশেষ গরি আল্লায় হয় দে কিল্লে? তফসিরত লেহা আছে, জাকাত যারা নঅ দে, বহিল, ইতারাত্তে হনিকিয়া আই টিঁয়া কুজিলে, হনঅ গরিব মানুষ টিঁয়া কুজিলে ইতারা হোয়াল টোরই ফেলায়, এতাল্লাই হোয়ালত দাগ দিবো। হোয়ালর হতা হইয়্যে আল্লায়। যারা বহিল ইতারাত্তুন জাকাত কুজিলে ইতারা আতে এন গরে, বুঁত তলে এন দাহায়, যা যা। এতাল্লাই বুঁত তলে দাগ দিবো হঅর, তফসিরত লেহা আছে, চাইয়ো। হদে ফিডত কা দাগ দিবো হঅর হুজুর, অইন্য জাগার নাম আল্লায় নঅ ধরে? ফিডত দাগ দিবো হদ্দে, ইতারা ফিচ্ছে ফিরিয়েরে যায় গই টিঁয়া নঅ দিয়েরে, ফিডিয়ান দাহায়। এতাল্লাই ফিডত মইধ্যে দাগ দিবো। ইয়া বুঝিত ফাইজ্জেন? هذا ما كنزتم لأنفسكم। আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে সূরায়ে তওবাত, কোরআনে মজিদত মইধ্যে, هذا ما كنزتم لأنفسكم। হদে এগিন অইলদে তোঁয়ার সম্পদ, যেগিন তুঁই জমা গরি রাক্কিলে দুনিয়াত মইধ্যে। فذوقوا ما كنتم تكنزون, আজিয়া তুঁই জাহান্নামর আগুনর শাস্তি ভোগ গরো। যেগিন জমা গরি রাইক্কো, এনর হারণে জাহান্নামর আগুনর শাস্তি ভোগ গরো। তইলে এই আয়াত ইবা যারা জাকাত নঅ দে, জাকাত ফরজ অইয়্যে, বহালতি গরে, ইতারার বেফারে আয়াত ইবা আল্লাহ পাকে ফরমাইয়্যে কোরআনে মজিদত। আঁই আরুগ্গুয়া হাদিস শরিফ তেলাওয়াত গইজ্জি। قال النبي صلى الله عليه وسلم: يكون كنز أحدكم يوم القيامة شجاعا أقرع। আল্লাহর নবী ফরমাদ্দে সাহাবায়ে কেরাম অলরে, সমস্ত উম্মত অলরে ফরমার। হদে তোঁয়ারার মইধ্যে কারো কারো মাল সম্পদ কিয়ামতর দিন বিষাক্ত টাকওয়ালা সাফে ফরিণত অইবো। يكون كنز أحدكم يوم القيامة شجاعا أقرع। কারো কারো মাল হদ্দে কিল্লে? বেক্কুনর মাল নঅ, যারা জাকাত দে ইতারার মাল নঅ। যারা জাকাত নঅ দে, 1 লাখ টিঁয়া জাকাত আইস্যে, দিয়্যে দে 50,000 টিঁয়া, 2 লাখ টিঁয়া জাকাত আইস্যে, দিয়্যে দে 1 লাখ টিঁয়া, আরগুন নঅ দে, ইতারা, অথবা এক্কবারে যারা নঅ দের ইতারা। তোঁয়ারার মইধ্যে কারো কারো মাল কিয়ামতর দিন টাকওয়ালা বিষাক্ত সাফে ফরিণত অইবো। আল্লার নবি ফরমাদ্দে, يفر منه صاحبه। মালওয়ালা, সম্পদওয়ালা বেক্তি ইবা সাফ ইবাত্তুন বাঁচিবার লাই দাইবো, হাশরর মাঠত দুঁরিবো সাম্মর মিক্যে। উগ্গুয়া কুত্তো দুনিয়ার মইধ্যে হনিক্যা কুত্তো লরাইলে, কুত্তোর হঁঅরত্তুন বাঁচিবার লাই যেন্দিল্লা বিজিলির মতো দুঁরে দে, কুত্তো ইবা ধরি ফেলাইবার সমত আতে এংগরি এংগরি ইতারে দফে গরে কুত্তোরে। হদে আঁফ ইবারে ইতা আতে এন এন গরিবো, দুঁরিবো, এন এন গরিবো। يفر منه صاحبه, মালওয়ালা যিবা জাকাত ন দে ইবা দাইবো। দাইয়েরে কি বাঁচিত তারিবো না? আল্লার নবি হদে বাঁচিত তাইত্তো ন। কেন গরিবো? ويطلبه, আঁফ ইবা ইতারে তালাশ গরিবো, দুঁরাইবো। ইতে দাইবো, কিন্তু ইতার ফিছা ছাইত্তো ন বিষাক্ত সাফ ইবা। حتى يلقمه أصابعه, মুসনাদে আহমদর হাদিস। হদে ইহা তক কে, এতটুকু পর্যন্ত যে মালওয়ালা ব্যক্তি ইবার আতর আঙ্গুল বিয়াক্কুন সাফ ইবা হাই ফেলাইবো। অথবা মানি অইলদে সাফ ইবা জাকাত ন দে দে বেক্তি ইবারে গ্রাস, লোকমায়ে ফরিণত গরিবো, হাই ফেলাইবো চাবাই চাবাই। ইবা অইলদে মুসনাদে আহমদর হাদিস। আর উগ্গুয়া হাদিস শরীফ, আল্লার নবি ফরমাদ্দে, নাসাই এবং তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়ত। قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من رجل لا يؤدي زكاة ماله إلا جعل الله يوم القيامة في عنقه شجاعا. ইবা তিরমিজি এবং নাসাই শরীফর রেওয়ায়ত। আল্লার নবি ফরমাদ্দে, হদে যে সমস্ত বেক্তি, যে বেক্তি নিজর মালর জাকাত আদায় ন গরে, إلا جعل الله يوم القيامة في عنقه شجاعا। হদে কিয়ামতর দিন আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন ইতার সম্পদ বিয়াক্কিনরে বিষাক্ত টাকওয়ালা সাফে ফরিণত গরি ইতার গলার লই লটকাই দিবো। ইবা উগ্গুয়া হাদিস। আর উগ্গুয়া হাদিস শরীফ, আল্লার নবি ফরমাদ্দে, من آتاه الله مالا فلم يؤد زكاته مثل له ماله يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان। এ হাদিসর মইধ্যে আল্লার নবি ফরমাদ্দে, من آتاه الله مالا, যে ব্যক্তিরে আল্লায়ে ধন-সম্পদ দিয়ে, টিয়া ফইসা দিয়ে, فلم يؤد زكاته, জাকাত ন দে, مثل له ماله يوم القيامة। হদে কিয়ামতর দিন মাল ইইন বিয়াক্কিনরে شجاعا أقرع, টাকওয়ালা, টাক বিশিষ্ট উগ্গুয়া সাফ বানাইবো। হদে হন্ডিল্লা অইবো? له زبيبتان, সাফ ইবার চোগর মইধ্যে দুইয়ান হালা দাগ থাইবো, সাদারত হালা, বিষাক্ত, ডর লাগে দে এন্ডিল্লা। يطوقه يوم القيامة, ইতার গলার লই লটকাই দিবো। ثم يأخذ بلهزمتيه, অতফর গলার লই লটকাইয়েরে সাফ ইবা মুকর সামনে এন্ডিল্লা গরি আইবো। আইয়েরে ইতারে ঠক্কর দিবো। মুকত মইধ্যে, গালত মইধ্যে, মাথাত মইধ্যে ঠক্কর দিবো। ثم يقول, অতফর সাফ ইবা মাতি মাতি হইবো, أنا مالك أنا كنزك، أنا مالك أنا كنزك। আঁই অইলম দে তোঁয়ার মাল, তোঁয়ার সম্পদ, যিইন দুনিয়াত তুঁই জমা গরি রাক্কিলে, বহালতি গরি জাহাত ন দঅ, এগিন অইলদে আঁই। এগিন অইলদে জাকাত ন দিয়াইন্যার ফরিণতি। এহন জাকাত আঁরা হারা দিয়ুম? জাকাত শব্দর অত্ত অইলদে পাক করনা। পাক করনা মানে পবিত্র করা। অনর সম্পদর মইধ্যে গরিব গুইন্যর হক রই গিইয়ে, বছরে বছরে সম্পদ ইইন পবিত্র গরন ফরে। জাকাত শব্দর অত্ত অইলদে পবিত্র করা। জাকাত শব্দর অত্ত কি? ফবিত্র করা। তইলে জাকাত দি ফেলাইলে অনর সম্পদ ইইন বেয়াক্কিন ফবিত্র অই যাইবো। জাকাত হারে দিয়ুম, ইয়ানো আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন কুরআনে মজিদর মইধ্যে ফরমাইয়ে, আষ্ট প্রকারর মানুষরে জাকাত দিবে। إنما الصدقات للفقراء, আল্লাহ পাকে ফরমাদ্দে, إنما الصدقات للفقراء والمساكين। নিশ্চয় সদকা, জাকাত, للفقراء, ফকির অলরে দিবে, والمساكين, মিসকিন অলরে দিবে। 3 নম্বর, والعاملين عليها। ইসলামি রাষ্ট্র থাকিলে, হদুয়া জাকাত তুলইন্যা ইসলামি রাষ্ট্রর লাই মানুষ থাকে, রাষ্ট্রীয় কুষাগারত জাকাত ইইন জমা গরে, এত্তুন গরিব অলরে দান গরে, নিয়ম আছিল দে এন্ডিল্লা। আঁরা তো ইসলামি রাষ্ট্রর স্বপ্ন ন দেকি। ইসলামি রাষ্ট্রর স্বপ্ন দেকিলে দুর্নীতি বন্ধ, চুরি ডাহাতি বন্ধ, এঁ? বউত সইল হঅনি বন্ধ, গম হঅনি বন্ধ অই যাইবো, তাল্লাই ইসলামি রাষ্ট্রর কিয়ো ন দেকি, স্বপ্ন ন দেকি। তইলে 3 নম্বর, والعاملين عليها, যারা জাকাত তুলিবো, ইসলামি রাষ্ট্রর কুষাগারর লাই এই হামত নিয়োজিত থাইবো, ইতারারেও জাকাত দিত ফারিবেন। 4 নম্বর, والمؤلفة قلوبهم, যে সমস্ত কাফের অল মুসলমান অইয়ে, নতুন মুসলমান, ইবার ঘরত মইধ্যে অভাব আছে, ইসলামর টিকি থাইবার লাই টিঁয়া ফইসার জরুরত আছে, নতুন মুসলমান অইয়ে, ভিটা ছারি চলি আইস্যি, মা-বাফ ছারি চলি আইস্যি, আত্মীয় স্বজন ছারি চলি আইস্যি, ইউন বিয়াগ্গুন বেইমান, ইবা ইমানদার অইয়ে, নতুন মুসলমানরে জাকাত দিবেন, সহযোগিতা গরিবেন। 5 নম্বর, وفي الرقاب, আল্লার নবির যুগত, সাহাবি অলর যুগত বাঁদি, গোলাম বাঁদির প্রথা আছিল, দাস-দাসীর প্রথা। এন্ডিল্লা বউত গোলাম অলে মালিকর লই চুক্তিবদ্ধ অইতো। মালিকে হইতো দে, 1 লাখ টিয়া দিত ফাইল্লে তুই আজাদ। যেদিনে 1 লাখ টিয়াউন ফুরোই দিবি, এদিনে তুই মুক্তি দিয়ুম তোরে। এন্ডিল্লা গোলাম বাঁদিরও জাকাত দিয়োন্নান জায়েজ। والغارمين, গারিমিন শব্দর অর্থ অইলদে কর্জশীল ব্যক্তি, ঋণগ্রস্ত ব্যক্তি। হনো উগ্গোয়া মানুষ হজ্জ টিয়াত বাজি গিয়ে, আদায় গরিত ন ফারের। তইলে ইবে টিয়ার মিক্কে মুহতাজ। এন্ডিল্লা হজ্জ টিয়াত বাজি গিয়ে দে ব্যক্তি ইবারেও অনে জাকাত দিত ফারিবেন, যাতে ইতে হজ্জগুন আদায় গরিত ফারে। বউত কিয়ে হজ্জ টিয়া লইয়েরে ন দে, টিয়া আছে বেংকত, বেবসা বাণিজ্য আছে, ইবার হতা ন হইর। যিবে হজ্জ টিয়া লইয়ে ঘর বাঁধিবাল্লাই, ঘরত চাল লাগাইবাল্লাই, টইল লাগাইবাল্লাই, যে হনো তরিকায় মেইফোয়ার বিয়েল্লাই, এইল্লা গরিব মানুষ নাই না? এন্ডিল্লা মানুষ হজ্জ টিয়া লইয়ে, আদায় গরিত ন ফারের, অনে দেখতে লাইগ্গুন। ওইতে আইয়ের, ইতারে মারের, বেইজ্জত গরের, মারামারি, এক্কানা বেশর অইয়া, ন বুঝন? তইলে এন্ডিল্লা মানুষরেও হজ্জ টিয়া দিত ফারিবেন, ইতে যাতে হজ্জ টিয়াউন ফরিশোধ গরিত ফারে। وفي سبيل الله। এর ফরদি এরা আল্লার রাস্তাত যারা জিহাদ গরের, মুজাহিদ অল, ইতারাও টিয়ার মিক্কে মুহতাজ থাকে, সরু সামানর মিক্কে মুহতাজ থাকে, মুজাহিদ অলরেও অনে জাকাতর টিয়া দিত ফারিবেন। وابن السبيل, মুসাফের ব্যক্তি। ইয়ত মইধ্যে উগ্গোয়া শব্দ কুরআনত ন হইলে, শব্দ ইবা তফসিরত লেহা আছে। وابن السبيل মাইনে মুসাফের ব্যক্তি, রাস্তার পথিক, পথিক মাইনে বিপদগ্রস্ত মুসাফের। বিপদগ্রস্ত মুসাফের ব্যক্তিরও অনরা জাকাত দিত ফারিবেন। বিপদ ফইজ্জে, মুসাফের অবস্থাত অনরার এলাকাত আইস্যে, টিয়া ফইসা নাই, শেষ অই গিয়ে অথবা চুরে চুরি গরি ফেলিয়ে, এহন ইবার তো তৎক্ষণিক টিয়া জরুরত। তইলে অনে ইবারে জাকাত দিত ফারিবেন। তইলে এই সমস্ত ব্যক্তি অলরে জাকাত দিবেন। আর হারারে জাকাত ন দিবেন, অনর ফোয়া যারা আছে, নাতি নাতিন যারা আছে, ফোয়া, অনত্তুন যেগুন বাইর অইয়ে, শেষ ফইজ্জন্ত এগুনরে জাকাত দঅন জায়েজ নাই। অনর আসল যারা আছে, আসল মাইনে অনে যাত্তুন বাইর অইয়োন, মা-বাপ, দাদা-দাদি, নানা-নানি, ইতারার মা-বাপ, ইতারারে জাকাত দি ন ফারিবো। তইলে আসল ফরা, আসল মাইনে অনরে যারা জন্ম দিয়ে, ইতারার মা-বাফরে যারা জন্ম দিয়ে, এইল্লে এইল্লে আসল মাইনে উঅরগুন। ফরা মাইনে শাখা ডালি, নিচেরগুন, অনত্তুন যেগুন বাইর অইয়ে। বউয়ে জামাইরে জাকাত দি ন ফারে, জামাই বউরে জাকাত দি ন ফারে। ইতারাত্তুন যেগুন ফোয়া অইয়ে, ফোয়া অলরে জাকাত দিত ফাইত্তো ন। ভাইয়ে ভাইয়রে জাকাত দিত ফারে। অনর ভাই উগ্গোয়া গরিব, জাকাত দিত ফারিবেন। অনর বইন উগ্গোয়া গরিব, জাকাত দিত ফারিবেন। অনর হালা গরিব, হালতো বইন গরিব, হালতো ভাই গরিব, মঅতো ভাই গরিব, ইতারারে জাকাত দিত ফারিবেন। বুঝিত ফাইজ্জো নে? তইলে নিজর বইনরেও জাকাত দিত ফারে। বইন ইবা তো অনর ঘরত, অনর আন্ডারে ন হার, ইবা তো গিয়ে গই, বিয়ে দি ফেলিয়ো। ইবা আরেক জাগাত আছে, নেহায়ত গরিব, জাকাতর টিয়া হাইত ফারিবো, তইলে ইবারে জাকাত দিত ফারিবেন, অবশ্যই ফারিবেন। আত্মীয় স্বজনরে জাকাত দিলে ডবল সওয়াব, সামনে হইর, সমত আইলে হইয়ুম দেরি। তইলে দান সদকার ফজিলত সম্পর্কে আঁই 15গান হতা হইয়ুম, হইবার সময় নাই, যেদ্দুর যাই এরি। দান সদকা গইল্লে আল্লায় দান সদকা এগিন ফর্বত সমতুল্য গরি দে, পাহাড় সমতুল্য গরি দে। 1 টিয়া দিয়ুন দে ইয়ান আল্লায়, অনে যেতদিন আল্লার সামনে ন থিয়েবেন, এতদিন ফইজ্জন্ত 1 টিয়া এগুন ফালিবো আল্লায়। ফালতে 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 পাহাড় পরিমাণ ফালিয়েরে অনর আতত গছাই দিবো হাশরর মাঢত। অনে হইবেন দে, এদুয়া টিয়া তো আঁই দান ন গরি। আল্লায় হইবো দে, আঁই ফাইল্লি দে অরা। ইন দিয়েনে আঁই বেবসা গরি তোল্লাই লাভ গরি দিয়ি দে। হাদিস শরীফ, আল্লার নবীর হাদিস, বুখারি মুসলিমর রেওয়ায়ত। قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب। আল্লার নবী ফরমার দে, যে ব্যক্তি উগ্গোয়া খেজুর সমপরিমাণ, উগ্গোয়া খেজুর সদকা গইজ্জে, হালাল টিয়াত্তুন অন ফরিবো, হারাম টিয়া অইলে অইতো ন, মাইজ্জা টিয়া অইলে অইতো ন, আরেকজনরে মারিয়েরে কুটিপতি অইলে অইতো ন। এই টিয়া জাকাত দিলে জাকাত ইন হামত আইস্তো ন। কাল অইয়েরে দাঁড়াইবো হাশরর মাঢত। আল্লায়, হোদাল্লই মশকারি গইজ্জুস নে, ওইতারারে মারিয়েরে আঁরে জাকাত দঅর দে, এইল্লে হইবো। তইলে ولا يقبل الله إلا طيبا। আল্লায় হালাল টিয়া ছাড়া কবুল ন গরে। فإن الله يتقبلها بيمينه। হালাল টিয়াত্তুন জাকাত দিলে, সদকা গইল্লে, দান গইল্লে, আল্লায় নিজর কুদরতি ডাইন হাতে কবুল গরে। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, ثم يربيها لصاحبها كما يربي أحدكم। হদে আল্লাহ পাকে অনর টিঁয়া গুনরে ফালে। كما يربي أحدكم, হদে যেন্ডিল্লা ভাবে তোঁয়ারার মইধ্যে হনিকিয়ায় فلوه, ঘুরার বাচ্চারে ফালে। ঘুরার বাচ্চারে ফালি ফালি ঘুরা ইবা ডঁর গরে। এন্ডিল্লা অনর দানে গুনরে আল্লায় ফালি ফালি ডঁর গরিবো। حتى تكون مثل الجبل, ফালতা ফালতা আল্লায় পাহাড় সম ফরিমাণ গরি ফেলাইবো। গরিয়েরে অনর আতত কিয়ামতর দিন অনরে গছাই দিবো। তইলে 1 নম্বর সদকার ফজিলত। 2 নম্বর সদকার ফজিলত, সদকা গইল্লে, দান গইল্লে আল্লার রাগরে দূর গরি দে এবং হারাফ মিত্তুত্তুন সদকায় অনরে বাসাইবো। হারাফ মিত্তু মাইনে অনে আতিক্কা হঠাৎ এক্সিডেন্ট অইয়ন, এন ভাবে মারা গেইয়ন, কলমা ফরি ন ফারন। জাঁআসত উইট্যন, জাঁআস ডুবি গেইয়ে। এগিন এইল্লা হারাফ মিত্তু। তইলে এই সমস্ত হারাফ মিত্তুত্তুন, কলমা ফরি ন ফারে দে এন্ডিল্লা মিত্তুত্তুন অনরে হেফাজত গরিবো দান সদকা গইল্লে। তইলে 2 নম্বর ফজিলত অইলদে দান সদকা আল্লার রাগরে দূর গরি দে, হারাফ মিত্তুত্তুন বাসায়। দলিল তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়ত। قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, إن الصدقة, নিশ্চয় সদকা আল্লার, لتطفئ غضب الرب, আল্লাহ তাআলার গুস্সারে দূর গরি দে, وتدفع ميتة السوء, এবং হারাফ মিত্তুত্তুন দান সদকায় অনরে বাসাইবো। 3 নম্বর দান সদকার ফজিলত, হদে মুসিবত যেগিন আসমানত্তুন বন্দা অলরত আইয়ে, মুসিবত এগিনে সদকারে অতিক্রম গরিয়েরে যাই ন ফারে। আর এক হাদিসত আছে দে বলে, বন্দারত এক্কান মুসিবত আইয়ের আসমানত্তুন, ফুয়ারত আইয়ের, বউরত আইয়ের অথবা বন্দা ইবারত আইয়ের। সদকা গরি দিয়ে, সদকা ইয়েন বলে ডাইরেক্ট যাইয়েরে আসমান উজু যাইগই, মুসিবত ইয়েন উদ্দিত্তুন আইয়ের। দুনোজনে বলে কুস্সি ধরে। দান গইজ্জন দে ইয়েনও কুস্সি ধরিবো, মুসিবত আইয়ের দে, তকদিরর লেহা আছিল দে ইয়েনও আইয়ের। আসমানর মইধ্যখানে কুস্সি ধরিবো। কুস্সি ধত্তে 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 সদকায় বলে মুসিবত ইয়েনরে, মুসিবত ইয়েনরত বিজয় লাভ গরি ফেলে। মুসিবত ইয়েনরে অঁডাই দে, সুবহানাল্লাহ। এতল্লাই বলে মুসিবত সদকাকে অতিক্রম করতে পারে না। আল্লার নবীর হাদিস, قال النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها। بادروا بالصدقة, ও উম্মত, তোঁয়ারা বেশি বেশি সদকা গরো, সদকার প্রাধান্য বিস্তার গরো। فإن البلاء لا يتخطاها, কেননা মুসিবত, বলা মুসিবত ইন সদকারে অতিক্রম গরি ন ফারে। বলা মুসিবত সদকারে অতিক্রম গরি ন ফারে। 3 লম্বর ফজিলত গেইয়ি। 4 নম্বর ফজিলত, অনে হনিকিয়ারে উগ্গুয়া হুত্তা সিলাই দিয়ন, উগ্গুয়া গেঞ্জি দিয়ন, অথবা এক্কান লুঙ্গি দিয়ন, অথবা উগ্গুয়া ফাইজামা কিনি দিয়ন, অনর ফজিলত কী? ইয়ানর ফজিলত লেহেদ্দে আল্লার নবীর হাদিস, তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়ত। হদে হুত্তা কিনি দিয়ন দে ইবা ইতে যেতদিন ফইজ্জন্ত 5 বছর, 10 বছর, 15 বছর, যেতদিন ফইজ্জন্ত ফিন্দিবো, হুত্তা ইয়ানর এক্কান টুকরাও যদি ইতার ঘরত থাকে, যারে দান গইজ্জন ইতার ঘরত, এতদিন ফইজ্জন্ত অনে দান গইজ্জন দে অনে আল্লার হেফাজতে থাকে। সুবহানাল্লাহ। আল্লার নবীর হাদিস, তিরমিজি শরীফর রেওয়ায়ত। قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم كسا مسلما ثوبا إلا كان في حفظ من الله ما دام عليه منه خرقة. أو كما قال النبي عليه الصلاة والتسليم. হদে যে মুসলমান অফর মুসলমান ভাইয়রে এক্কান কাফর ফরিধান গরাইয়ে, إلا كان في حفظ من الله, হদে দান গরইন্নে ব্যক্তি আল্লার হেফাজতে থাইবো, ما دام عليه منه خرقة, যতদিন ফইজ্জন্ত কাফর ইয়ানর এক টুকরো বন্দা ইবার হাঁছে হেফাজত থাইবো, এতদিন ফইজ্জন্ত দান গরইন্নেরে আল্লায় হেফাজত গরিবো। বলা মুসিবত যেদিক্কিন আছে বেক্কিনত্তুন হেফাজত গরিবো। এই 4 লম্বর ফজিলত। 5 লম্বর ফজিলত অইলদে দান সদকা গইল্লে সম্পদ ন হমে, বরং বিদ্ধি অয়। দান সদকা গইল্লে সম্পদ হমি যায় লাই দে, কিন্তু সম্পদ ন হমে, বিদ্ধি অয়। আল্লার নবীর হাদিস, মুসলিম শরীফর রেওয়ায়ত। قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, হদে সদকায় মালরে ন হমায়। আরো দুইয়ান হতা এই হাদিসত হইয়ে, আমল গরিবেল্লা চেষ্টা গরিবেন। ইয়ান বেশি, সিফত এগিন বেশি দরহারি। হ্যাঁ? তইলে সদকায় মালরে ন হমায়, আর হতা আছিল দে ইয়ান। এই হাদিসত আরো দুইয়ান হতা হইয়িন শুনি। وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا। হদে অই বন্দার সম্মান বিদ্ধি গরি দে আল্লায়, যে বন্দায় বন্দারে মাফ গরি দে। মাফ গরনর লকব ইয়ান আঁরাত্তে খুব হম। উগ্গুয়া মানুষরে উগ্গুয়া মানুষ মাফ গরি দঅন, লকব ইয়ান আঁরাত্তে নাই। লকব ইয়ান দরুরত আছে, ইয়ান অইলদে আল্লার সিফত, নবীর সিফত। নবী হনদিন হনিকিয়াত্তুন প্রতিশোধ ন লয়। নবী হনদিন হনিকিয়াত্তুন কী ন লয়? প্রতিশোধ ন লয়। হনঅ হাদিসর কিতাবত নাই, হনঅ সিরতর কিতাবত নাই, হনঅ তারিখর কিতাবত নাই প্রতিশোধ লই বুলি। বেক্কিন মাফ গরি দিইনা আঁরারে শিক্কা দিয়ে দে, উম্মতরে। মাফ গরি দিবেন, মাফ গইল্লে লাভ আছে অবা। তইলে এই হাদিসর মইধ্যে দুইয়ান হতা হঅর আরো। এক্কান অইলদে যে বন্দায় আর এক বন্দারে মাফ গরি দিবো, ইবার সম্মান হনে বাড়াই দিবো? আল্লায় বাড়াই দিবো। 2 নম্বর, وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله। মুসলিম শরীফর রেওয়ায়ত। হদে যে ব্যক্তি বিনয় অর্জন গরিবো, নম্রতা ভদ্রতার সহিত জমিনর মইধ্যে বিচরণ গরিবো, চলিবো, ইতার মর্যাদা আল্লায় বৃদ্ধি গরি দিবো। যারা বিনয় অর্জন গরে চলে জমিনর মইধ্যে, মানুষর লই ফসাদ ন গরে, হইজ্জা ন গরে, গালি গলাজ ন গরে, ইতারার সম্মান হনে বাড়াই দিবো? আল্লায় বাড়াই দিবো। 6 নম্বর দান সদকার ফজিলত। কিয়ামতর দিন দান সদকা এগিন অনরে ছায়া দিবো হাশরর মাঢত। হডে দিবো, যে মাঢর মইধ্যে উদ্দি হনো ছায়া ন থাইবো, 12 হাত মাথার উদ্দে সুইজ্জো আইবো, দান সদকা গইজ্জোন দে আল্লারে রাজি গরিবেল্লাই এগিন অনরে ছায়া দিবো, মুসিবতত্তুন রক্ষা গরিবো। মুসনদে আহমদর হাদিস। قال النبي صلى الله عليه وسلم إن ظل المؤمن يوم القيامة صدقته। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, হদে মুমিনর সদকা এগিন কিয়ামতর দিন মুমিনরে কি দিবো? ছায়া দিবো। 7 নম্বর, ফতিদিন দুয়া ফেরেস্তা আসমানত্তুন অবতীর্ণ অয়। ফইত্যেক দিন দুয়া ফেরেস্তা আসমানত্তুন অবতীর্ণ অই উগ্গায় দোয়া গরে, ও খোদা, যারা দান সদকা গরে ইতারারে ফতিদান দান গরো। আর যারারে অনে টিঁয়া দিয়োন, ফইসা হরি দিয়োন, ধন দৌলত দিয়োন, দান সদকা ন গরে, বহালতি গরে, ইতারারে অনে ধ্বংস গরি দন। ফেরেস্তা দুনুয়া প্রত্যেক দিন সকালে আসমানত্তুন অবতীর্ণ অয়। মুত্তাফাক আলাই, অর্থাৎ বুখারি মুসলিমর রেওয়ায়ত। আল্লার নবী ফরমার, ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان। প্রত্যেক দিন সকালে দুয়া ফেরেস্তা আসমানত্তুন অবতীর্ণ অয়। فيقول أحدهما, তাদের মধ্যে থেকে একজন বলে, اللهم أعط منفقا خلفا। হে আল্লাহ, দানশীল অক্কলরে প্রতিদান দান গরো, যারা দান গরে ইতারারে প্রতিদান দান গরো। ويقول الآخر, দ্বিতীয়জন ফেরেস্তা বলে, اللهم أعط ممسكا تلفا। যারারে অনে সম্পদ দিয়োন, দান ন গরে, বহালতি গরে, ইতারারে অনে ধ্বংস গরি দন। এই দুয়া ফেরেস্তা প্রত্যেক দিন সকালে অবতীর্ণ অই এই দোয়াগিন গরে। 8 লম্বর, দান সদকার ফজিলত। হদে শুধু দান সদকা করাতে সীমাবদ্ধ নয়। অর্থাৎ সদকা শুধু দান গইল্লে ইয়ানরে সদকা হয় দে ন। আরো বউত কিছু হাম গইল্লে ইয়ানরে সদকা হয়। আরো হতিক্কিন হাম ইন গরিবেল্লাই চেষ্টা গরিবে, অনর আমলনামাত সদকার সওয়াব লেখিবো। লম্বা হাদিস, বুখারি মুসলিমর রেওয়ায়ত। হদে শুধু সদকা গইল্লে ইয়ানরে দান হয় দে ন। আরো হতিক্কিন হাম আছে ইয়ানরেও দান হয়। ইন কি? يعدل بين الاثنين صدقة। দুই মুসলমানর দরমিয়ানত বিচার গইত্তে লাইগ্গুন, ইনসাফর সহিত বিচার গরিবেন, ইয়ান অনল্লাই সদকার সওয়াব লেহিবো। ইনসাফর সহিত বিচার গরিবেল্লা পুলিশ অন ন ফরে, মেম্বার চেয়ারম্যান অন ন ফরে, বাদশা অন ন ফরে, মন্তিরি অন ন ফরে, অনরে বিচারত ডাইক্কা, অনে ইনসাফর সহিত বিচার গরি দিবে। ইনসাফর, জালেমর জুলুমর ফক্কে ন থাইবেন, মজলুমর ফক্কে যাইবেন। ন্যায় হতাগান হইবেল্লা চেষ্টা গরিবেন। ন্যায় হতা হইলে এক্কানা তিতে, অনর বিরুদ্ধে ষড়যন্ত্র বেশি অইবো, দুশমনি বেশি অইবো। ইন আল্লায় দেহের নে ন দেহের? দেহের। তইলে আরো হতিক্কিন হাম আছে যেইন সদকা স্বরূপ অনর আমলনামাত লেহিবো। يعدل بين الاثنين صدقة। আঁই এক্কান জিনিস বানাই ন হইর, বিয়াক্কিনর দলিল আছে। বিয়াক্কিনর হাদিসর কিতাবর কি আছে? দলিল আছে। হদে দুই মুসলমানর দরমিয়ানত ইনসাফর সহিত বিচার গরন, ইয়ানও সদকা। ويعين الرجل على دابته فيحمل عليها। 2 লম্বর, হনো উগ্গা মানুষ সাওয়ারিত উঢের, গাড়িত উঢের, বুড়ো মানুষ, জোয়ান মানুষ, ইবারে ধরি তুলি দিয়োন, ইয়ানও সদকা। أو يرفع عليها متاعه صدقة। হনকিয়া গাড়িত উঢের, বিমানত উঢের, ট্যাক্সিত উঢের, রিক্সাত উঢের, গাট্টি নিচা রাখি বা আগে উট্টি গই অনে দেক্কুন, গাট্টিও আস্তে গরি তুলি দিয়োন, ইয়ানও সদকা। والكلمة الطيبة صدقة। এবং ভালা হতা হন মানুষর লই, ইয়ানও সদকা। وكل خطوة يخطوها إلى الصلاة صدقة। হদে নমাজল্লাই প্রত্যেক পদক্ষেপ বেগ্গিন সদকা। উজু বানাইতে লাইগ্গুন দে সদকা, আঁডি যাইতে লাইগ্গুন দে সদকা, হঅর দিতে লাইগ্গুন দে সদকা, টুবি দিতে লাইগ্গুন দে সদকা, ইন বেগ্গিন সদকার সওয়াব লেহের। ويميط الأذى عن الطريق صدقة। রাস্তাত্তুন হনো হষ্টদায়ক জিনিস ফরি থাইক্কে, অনে সরাই দিয়োন, ইয়ানও সদকা। উগ্গা ঠেইল ফইজ্জে, গাছর ঠেইল, ইবা অনে সরাই দিয়োন, ইয়ানও সদকা। ইন তরাতরি হইর, ধরি লইবেন। 9 লম্বর। হদে মুসলমানর মাল সম্পদ যেভাবে হক না কেন, চুরি গরি হক, ডাহাতি গরি হক, ইন বেগ্গিন সদকার সওয়াব তার আমলনামাত লেহিবো। অনে উগ্গা গাছ রুইক্কোন, ইয়ানও সদকা। চুরি গরি হাই ফেলাইয়ে, কেলার ছড়া ফাগিবার অক্ত অইয়ে, এক্কানা এক্কানা অলইদ্দে অইয়ে, অনে মনে মনে হইতে লাইগ্গুন, আইজ্জা হালিয়া হাইট্টুম দেরি। এই আইজ্জা হালিয়া হালতো ভাইয়ে হাম গরি দিয়ে। তইলে ইয়ান অনল্লাই সদকার সওয়াব অনর আমলনামাত লেহি দিয়ে। قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا। হদে যে মুসলমান উগ্গা গাছ রোপণ গইল্লো, উগ্গা গাছ রুইক্কে, ইবা যে হনো গাছ অইত ফারে, ফলন্ত গাছ, অথবা ফলন্ত গাছ ন, ছায়া দের, ছায়া দে দে এন্ডিল্লা গাছ অক, ফলন্ত গাছ অক। হদে যে ব্যক্তি উগ্গা গাছ রোপণ গইল্লো অথবা এক্কান খেত গইল্লো, বউতকিয়ার উঢোনর মইধ্যে খেত ন গরে না, মাইনষে নিনি হার, চুরি গরি হক, এন হক, বিয়াক্কিন সদকার সওয়াব গরইন্যার আমলনামাত লেহের। فيأكل منه إنسان। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, অনর খেতত্তুন, গাছত্তুন হনো ইনসানে, মানুষে কিছু হাইয়ে, ফল হাই ফেলাইয়ে দেরি। দিয়োন দে হাইয়ে অথবা চুরি গরি হাইয়ে, যে হনো তরিকায় হাইয়ে। أو طير, অথবা হনো ফাকিয়ে হাইয়ে। أو بهيمة, হনো চতুষ্পদ জন্তু, চাইর ঠেংগে জানোয়ারে হাইয়ে। إلا كانت له صدقة। বেগ্গিন অনর আমলনামাত সদকা স্বরূপ লেহি দিবো। وفي رواية: وما سرق منه له صدقة। হদে চুরি গরি হাইলে, ইয়ানো আল্লার নবী হর। হদে অনর কেতত্তুন, গাছত্তুন চুরি গরি হাইয়ে, ইয়ানো অনর আমলনামাত সদকা স্বরূপ আল্লায়ে লেখি দিবো। তইলে ইয়ান এন্দি 9 নম্বর। 10 নম্বর, হনিক্কা উগ্গা গাছ লুইক্যে, গাছ এন্দি বেড়িবানত গাছ লুইক্যে দে ন, বউত কে সোয়াবর নিয়তে। হদে গাছ লাগাইয়ে, হদে গাছর ফত্যেকটা ফলর বিনিময়ে যেদুয়া ফল ধইজ্যে, কেয়ামত ফইজ্যন্ত যেতদিন গাছ থাকে এতদিন ধরিবো, ইন বেয়াগ্গিনরে সদকার, ফত্যেক ফলর বিনিময়ে এক্কান এক্কান সদকার সোয়াব অনর আমলনামাত লেহি দিবো। দলিল, আল্লার নবীর হাদিস, লাওয়াকিহুল আনোয়ার নামক কিতাব, ওই কিতাবর হাদিস। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من نصب شجرة فصبر على حفظها والقيام عليها حتى تثمر كان له في كل شيء يصاب من ثمرها صدقة عند الله عز وجل। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, হদে যে ব্যক্তি হনো উগ্গা গাছ লুইক্যে, গাছ ইবা লুকনর উঅরে মেহেনত গইজ্যে, হেফাজত গইজ্যে গাছ ইবারে উডিবার লাই, ঘিরা দিয়ে, ফানি দিয়ে, ফল ধরন ফইজ্যন্ত মেহেনত গইজ্যে। কি ধরন ফইজ্যন্ত? ফল ধরন ফইজ্যন্ত মেহেনত গইজ্যে। হদে এহাতক্কে ফল ধরি গিয়ে। ফল ধরনর বাদে হদে যেদুয়া ফল ধইজ্যে, كان له في كل شيء يصاب من ثمرها صدقة عند الله عز وجل। হদে আল্লাহ তাআলার হাছে যেদুয়া ফল ধইজ্যে, আইদ্দা বছর ধরিবো, ইয়ার ফরর বছর ধরিবো, ফত্যেক ফলর বিনিময়ে অনর আমলনামার মইধ্যে সদকার সোয়াব লেহিবো। সুবহানাল্লাহ। 11 লম্বর, বন্দার মিত্যুর ফরে হতিক্কিন জিনিস কবরত জারি থাকে, বন্দার কবরত ফুঁছে দে। এন্ডিল্লা অইলদে সাতকান জিনিস। যে হনো এক্কান গরিবার লাই চেষ্টা গরিবেন, মরণর ফরও সোয়াব ফোঁছিবো। মরণর ফরও কি ফোঁছিবো? সোয়াব ফোঁছিবো। ইনর নাম অইলদে সদকায়ে জারিয়া। সাতকান জিনিস, হাদিস ইবা বেশি লাম্বা। আঁই তাড়াতাড়ি হই দির। قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبع يجري للعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته। হদে সাতকান জিনিস বন্দার কবরর মইধ্যে জারি থাকে, ইয়ানর প্রতিদান জারি থাকে। 1 লম্বর অইলদে, من علم علما, হদে যে ব্যক্তি এলম শিক্ষা দিয়ে। উজুর অল এলম শিখাদ্দে, মদরসাত হাজার হাজার ফোয়া বাইর অদ্দে, হদে ইন ফোয়াগুন ইবারে ফড়ার, আরেগ্গুয়া আরেগ্গুয়ারে ফড়ার, আরেগ্গুয়া, ইন বেয়াক্কিন উজুরর কবরর মইধ্যে ফোঁছিবো। 2 লম্বর, أو أجرى نهرا, হনিক্কা উগ্গা ফইর হনন গরি দিয়ে, অথবা কুফ হনন গইজ্যে, অথবা নদী হনন গইজ্যে, ইন সদকায়ে জারিয়া মানুষ ইবার কবরর মইধ্যে জারি তাইবো। أو حفر بئرا, 3 লম্বর, হনিক্কা উগ্গা কুফ হনন গইজ্যে। নাহার, নাহার মাইনি হউজ টউজ আছে দে, এন্ডিল্লা গরি দিলে অইবো, মসজিদত হউজ গরি দের দে ন আছে, বউত কে মাদরাসাত গরি দের। ইয়ার ফরদি ইয়ারে, أو غرس نخلا, হনিকিয়াই খেজুর গাছ অথবা অইন্য হনো গাছ রুফন গইজ্যে, সদকা সোয়াব ফোঁছিবো মারা যনর বাদেও। أو بنى مسجدا, হনিকিয়াই মসজিদ বেনা গইজ্যে, নির্মাণ গইজ্যে, সদকার সোয়াব ফোঁছিবো, সদকায়ে জারিয়া। এরফরে أو ورث مصحفا, হনিকিয়াই মাদরাসার মইধ্যে কিতাব দিয়ে, দান গইজ্যে, কিতাব। মরি যনর বাদেও কিতাবুন ফোয়া অলে ফড়িবো, অনর হবরত সদকার সোয়াব জারি তাইবো। أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته। অথবা অনে উগ্গা নেককার সন্তান দুনিয়াত রাহি গেইয়ন, ফোয়া ইবা ফাঁচ ওক্ত নমাজ ফড়িয়েরে অনর লাই দোয়া গরে, দান সদকা গরে, দ্বীনি বুঝ আছে, এন্ডিল্লা উগ্গা ফোয়া রাখি গেইয়ন। তইলে ফোয়া ইবা যেতদিন বাঁচি তাইবো দুনিয়াত, অনে মারা যাইলেও অনর হবরর মইধ্যে ফোয়া ইবা আমল গইল্লো, ইনর সোয়াব অনর হবরত ফুঁছিবো। তইলে এই সাতকান জিনিস, যে হনো এক্কান জিনিস ধরিবার লাই চেষ্টা গরিবেন। 12 লম্বর, নিজর ফরিবার অলরে হাবাইলে ইয়ানো সদকার সোয়াব। ইয়ারে হাবাই হাবাইয়েরে বউরে হোডা দি, তোল্লাই কি ন গরি, ফোয়ারে হই, তোয়ারাল্লাই কি ন গরি, ইন ন হইবেন। হোডা দিলে সদকার সোয়াব ফাইতেন না। প্রত্যেক ভাতর বিনিময়ে, উগ্গা উগ্গা ভাতর বিনিময়ে অনর আমলনামাত সদকার সোয়াব লেহিবো। দলিল কি? আল্লার নবীর হাদিস। قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أنفق المسلم نفقة على أهله وهو يحتسبها كانت له صدقة। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, হদে যে ব্যক্তি, যে মুসলমান নিজর ফরিবারর লাই হরচ গরে, وهو يحتسبها, এবং সোয়াবর আশা রাখিয়েরে হরচ গরে, كانت له صدقة, ব্যক্তি ইবার আমলনামাত ফরিবারর লাই হরচ গরেদ্দে, ইনর সোয়াব, সদকার সোয়াব, ব্যক্তি ইবার আমলনামাত আল্লায়ে দান গরিবো। নিজর আত্মীয় স্বজনরে দিলে ডবল সোয়াব, এই হতাগান হই শেষ গরির। নিজর আত্মীয় স্বজনরে দিলে ডবল সোয়াব, এনে আত্মীয় স্বজন ন, এনে দিলে সিঙ্গেল সোয়াব। আত্মীয় স্বজনরে দিলে ডবল সোয়াব কা? এক্কান অইলদে সদকা গইজ্যন দে ইয়ানর সোয়াব, আর এক্কান অইলদে অনে আত্মীয়তার বন্ধন দান গরিয়েরে মজবুত গইজ্যন, এতাল্লাই ইয়ানর সোয়াব। ডবল সোয়াব। আত্মীয় স্বজনত গরিব তাইলে ইতারারে আগে ফোঁছাই দিবেন, এরফরে অইন্য মানুষরে দিবার লাই চেষ্টা গরিবেন। দলিল মুসনদ আহমদর হাদিস। قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصدقة على المسكين صدقة، وهي على ذي الرحم ثنتان: صدقة وصلة। আল্লার নবী ফরমাদ্দে, হদে মিসকিন অলরে সদকা দন, হনিকে মিসকিন অলরে দান গইজ্যে, ইয়ান সোয়াব, কিন্তু وهي على ذي رحم, হদে নিজর ফরিবার, আত্মীয় স্বজনত হনিকে গরিব আছে, ইতারারে সদকা গইল্লে ثنتان, ডবল সোয়াব। صدقة وصلة, এক্কান অইলদে সদকার সোয়াব, আর এক্কান অইলদে আত্মীয়তার বন্ধন মজবুত অইয়ে দে ইয়ানর সোয়াব। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন, আরো বউত হতা আছে, ইন হইবার সময় নাই।